Diggooma diggoona beetote oogetona'on ashichet Kafi Televizhiin edabechna'ot, gooro bedaa Kafi Televizhiinooche haanena'on echa gettoon haanena'on giddebeetoshna tooki yaagoomotaan ta nafqartaane, cirooch bedaa tooki yagbo. Yeshe guttee qemmena'och giibe yagit Kafi guudee mikkiree kechi 4nne guudee 13nne natti 26nne kotee iinjoo toochiteem. Iinjo barbaree maacena'on beshiitee bommono ukkirtinoon kaachite. Haano Tsiyon Taaddelchun. Guttee qemmena'och giibe yagit Kafi guudee mikkiree kechi 4nne guudee 13nne natti 26nne kotee iinjoona barbaree maacena'o icheto tunemmona indee qeejjechino doono Indaashaw Kabbadena ukkirtinee proppozaalo mikkiree kexooch giddeto tunemmona ebnu doono Asmaamo Addemi guudee plaanoona gumee yaabe wulleeno, doono Girma Walde Mikaa'elin guudee mikkiree kechi ekonomi neexee komitee kicechino, doono Garramo Gabrin Kafi guudee goyo kitaamitee goyoona ibaree yaabe wulleeno, doono Belay Baaddegin guudee goomoona transporti yaabe wulleeno, genni Gennet Taaffesen guudee mikkiree kechi ibaree gattee neexee komitee kicechino tunemmooch guudee indee qeejjechinoona giddet proppozaaloon mikkiree kechi naayina'o ceenee qaaroona kaachiteete'em. Ciroocha mikkiree kexooch naayina'o waane tiit echena'och indeya aani nuuninu wooget genni Amina Hasani wochoona buriyo icheta iinjo toochite. Yeshataanoona iber ciinni gaace immi hinnoon shittatoona mashaamto tuniyooch shuune bi beemon Kafi guudee oogee nallee kexo architam. Nallee kexo beshet shirittee agenena'och hukkoona yareroona bi yamtooche 87 kishoon gawaato bi hakkoon malletete. Ando haanoon qannayiti Tsiyon Taaddelno. Kafi guudee mikkiree kexo 4nne guudee 13nne natti kotee iinjoon bi geddit goorooch guudee oogee nallee kexo 2018 maaree natti batbatee shirittee agenena'ochi gawaatee ripportoon mikkiree kexooch giddiiteem. Ebnu giddet ripportee toommooch mikkiree kechi naayina'o shalligoon qoodit na'o tunemmona nallee kexo iber ciinni gaacoon shittatoona andiriyooch bi gawaatit shuuno kuphee dabbo qaawihe iteetem. Oogee nallee kechi ripportoon no ciinnemmona gaawe kaattoona giddete iimmi shalligoone taabbeeto. Ebin no ciinnemmona hini yareroono tuneba hukkoona giddeti mooshena'on no ciinnemmona maaco ichetoona kobero no ciinnemmona koberooche shaalliti maacoone daaneto gettoone icheto woddiyan kaattoone beeto. Ebin kuphi'i gubbich waa beeti nateexi yaamooch geddi ina echetoon geddi'i boono shuunem kaattoon gommono, kaattoono boono kotiti yaawoone no ciinneto. Andi beet daqqoona 97 yedamba shuunet kaatto beeti qoodooch ebin kuphe hambeete ibeeti ka shalligoone taabbeeto. Tiit mooyinoon no ciinnemmona iberi ciinuna shuune be shuune no la bi kaattoona gidde beet mooyinoon dabbi biishona macco gallame shalligoon yechiqqi bi hammemme kaatto yesha shuune beete. Aroona yeshiqqi beteley andi goorooch desh beet mooyoon tachi hamooch qoce nallee kexoono bedda neechiqqi xugge nallee kexoon bedda na kuphiqqi hamme beet mooyino, beteley miixo aalle mooyino toommooch qoce nallee kexo bi shuune be shuune no macce daggooch diggittino bi deebemmooch, gallame moo bi deebemmooch indiqqi wotta umiye shuunooch gooroon immiqqi bi hechem kaattenoon yeshiqqi bi hammi beeto tunoon mikkiree kexo qoppete, qoppetiqqi no ebi shuune mooshenoon ebi okko kuphiqqi hamo qaawihe. Ebo shin kuphi aqano hame gaata nallee kexo waaqqi gorooma beeto ashimeetoon shapaya be hammohon. Naayina'o dakkoona nallee kexo beshet shirittee agenena'och bi gawaatit shuunena'oche acho miixetena'o, geennena'o, nallefena'o toommooch shaggi beet hukkena'on wushiyooch baret gonjo immi bi shuuno kuphiimone iteetem. Oogee nallee kexooch giddeti ripportoon no ciinnemmona gaawe kaattoone beeto kettoon. Ebin kuphi'i hamono gaawe yegenno, eenaalli shaagiyoona hini giidoona mecho. Eenaalli shaagiyoona giidoona mechoon ciinnimmona giddeti kobero toommooch maaco boono daammito gaawe kaattoone ibeet shalligoone taabbeeto. Maaco daammi hinno kubboone ebaroono ta desh kindi'i shuunooch hinich maacoon bano daamo yena kobero giddechena kobero toommo no daamo yena no maccoocho tuneba. Desh beeti qoce nallee kexoona, desh beet ibaariye nallee kexina'och xuggooch beetooch kocoon kuphiya ana. Desh beet noon indena'och noon heena'och digene yech yeshuno. Gurmaashe toommooch digene yech yeshuno no shuune gaata ebi shuuno ando kette hammemmone. Maaco icha toommoon desh kindi'i shuunoona dubbiye daqqoona beeti dubbiye indee qeejjo tune'i kishoon immi'ina nallebe toommooch kindi beeti hayboon kuphiyooch, hayboon kettiyooch kuphi'i kuphe shuunoon shuuno boonoone qaawihe. No beetooch no deggem kaatton dishkinda'ana no deggem kaatton deggemoonone. Machoona, genneena'oona nallefe toommooch waabeet haybo andi goorooch kubbe bi waabeet qoodooch ebin kettiyoochena no bulli'oona kisheeshe shuune boone. Ooge nalle kexo baach tuniyaan beetana keje iyeshe ishuunon kubbi ihammono no ane qaawihe. Keje iyeshe hami shuunon ooge nalle kexo kubbi iyeshi ihammo bi waane qaawihe desh bedda beeti dubbiye nalle kexina'oona tune gaata ibe shalligoone taab beeto. Neena'oona nallefeena'o toommooch giddet mooshena'o. Ubba geto hakke, maacco boono danon no ciinneto, ebi gubbi qacho kuphiree boono hammem kaattena'on ciinneton, ikke gutte mooyo shaahiye, woyem goorooch besheto, ebaallon afafte kaattoona maacco biiche beet moon qoppeton, ebiyo gubbi qach kuphiree bi hammem kaattena'on, ando no kotit hinnone beeto. Kaf guudee ooge nallee kechi pirezidaanteeno doono Mengistu Kabbadi biriyoocha nallee kexo beshet shirte ageneena'ooch hukkoona yaroroona 87 kisho bi gawaatiyoon arichitone. 2018 maare natooch nallacho shuuno bi kottito yooye kashocho wottaqina kelli yaakkooche doomme qinene bi kottito. Ebi kobaro wotta hini shirta agane raggooch giddato 11,346 kobarone giddato. Ebi kobarochena maachato 9,948 kobarona'one maachatina'o. Maachat kobarena'on no ciinnamona anno bi daachon tokkiqa no gomemona kinditi daachena'one bi kobirito kinditi daachena'one wotta. Ikke ikka dubbiyoocho na wotta nallachi guuto beete. Nallach bedda nallacho beete, rixaawoocho na wotta kobaro xuqiyaano beete amone beete na boono yechaqqana. No management oona no qoppat kaatto beete. Ebin wotta woraafo no tunaba dash dubbiyo beddayena toocce yaamo no dukkato beete. No toocce yaamo dukkato 98 beddaye toocce noone no beeto, andin shirta agano beddayena 87che no beeto, woddo gubbi no echat mooyone beeto, ebin wotta kuppe shuunaqina ebino toocco shaggooch wotta qiico no qayo beeton gogona no qoppate kaatto beete. Ebinoona kuppe shuune noone beete no waana beet daakko kaatto. Beshana'on hani gennoona nallefeena'oona toommooch yalle beete xoon yaa'o ciinnamoona yaa'o iriiteto xuuqata shoo yaa'o nalle kexooch waataache geto akkache waato no wotte noona ikka kaatton biishoni machoone geto no waana alle ebin waagaatoona wotta yaa'o kaamoona, afaafikkit kaattoona konjomekena shuuno no waana akkabiye beete. Shalligoone no yechaqqano ito. Ebiyoona and hini shirta agane raggooch gaawa dachach shuunon beteley nallefeena'o toommooch yalle beeti hukke mooshena'on arooch gaawa daacho miitete. Gin biishena'o toommooch wodda meetina'o gedda beetete. Ebinoona desha boono biiche moomoochoona no nallechina'o qiico gedda moomooch Desh beeti qoche nalle kexina'o beetete boono waano gedda yeshoona. Ebino ikka nallachona loye na keeja awudda asho shaawe geeno kotaqi biichito, beshe beet shalligo yechaqqanane, no waama beeto, ebino kuppa yeboona memochono, no waana shalligo no imma beeto beete, ebino no gogona, beet guuteena'on tokkiyesh, beet reteena'on tokki biichenoone beet kaattone no waana beeto. Awuraaddi katame qeejjo besheti shirte agenena'ooch 8 miiliyoonoye dambe woxxoona barbare xephe uumiyena'on gawaato bi hakkon architam. Katame mikire kexo ikkinne guude uuchinne natti 12nne kote inje qoodech mikire kechi naayina'o katame qeejjoona gawaatet shuunena'on qaayeetete. Amanuel Kinfich daakko beet. Awuraaddi katame qeejjoona maccena'ochi dagoona shuunet gommo gaaco immo kottito tunon kantiibeno doono Taarraqeny Hayli gettitone. Katame qeejjoona shuunebeet shuunena'ocheen ikko moodeele shiiche kotti doye kechi gofo 85 kisho ballooche bi shagon kantiibeno gettitone. Katame qeejjoona beshet shirte agenena'ooch 8 kiilo meetire gommi shuuno yaama 5 kiilo meetiro baach yaggo hakkeeto tuno getteti. Doona no ciin gaata shiiche kote doon ciinmoona, no moodeele shiiche kote doo no katame qeejjooch aallona. Ebinotta no yaamooch kote ana no hammet dato beete. Andotta are likkoona no yaamoona wotta and 85 percent gofo no tooccato beete getene. Eb gofo tooccimana wotta, balle nallefeena'o doye gaaco danemina'one beet shalligoone beeto. 12 kiilo meetire gommi qecho shuuno shuunete. Tunebaan gin bi qechemo gaatoona koreto giyaanone. Eb koreto giyaani qoodoochootta macco biti ijji beet echo meetone. Eb gommona shiiqetena getone. Buubbi qaxanoch, selam qaxanoch, beshbay qaxanoch, fiqir qaxanoch, keechet gommina korete taye qayona. Macco bigaachem gaacho bimucceto bete getone. Bigaacha bede mooche bimucceto betone. Shaayochena aroche kechi beti mayinao betete. Atekiltenao betete, shaano bete, teepho bete, buno bete, ogiyo bete. Ebosh boono kechi beto desh qaxanochene. Eb kechi bet yaabenao wotta makine gommoch kichoch bare kiraw qoccine boonosh kichi beto. Macona, kurona, kiray daamine boonosh kichi beto. Eb geto daakke woxxo macco ikke kaallo deebi gaache soche daakke woxxo bi kichi beti deto betone. Ebin timotinona boono echa decho bete. Ebi wotta qannaye kexona hini shirtinna gene bedda shuunem shuuno geta yamo echetone. Ebi yame likkona wotta no taatona maccona ibaare eb gommoch wocho imo qaawihe getona taate kaazenoche 3 miliyono hona 3 miliyono beshi ya'a. Macco wottaroch biichi 50 percento kichi bigetona 8 kiilo meetirone yaggemonona no yamito. Eb 8 kiilo meetirocha and 5 kiilo meetiro no toocca tireto bete. Eb 5 kiilo meetiro macco wane kechitona shaffane tireto bete. Andotta qexxaayoch no shuuneminao bete getone. Macce no kichi bet biro bete. Shaayocha selam qaxanoch ok boj caafoch bedda shuunem shuunenao betete. Ebiche echeto bete. Buubbi qaxano andi yaggetinaoch wotta giishecho koreto shishe xaa'enao betete. Wotta in mahaale raggoch daaddi gommenao betete shuuniyane nao. Mikaele baare kexona poolis xaabona geddi shuunem nao. Eboshin wotta and macce no kichi bet birenaon ikkoch sebseb bauna deebi no shuunem hideto bete getone. Eboshin kuppire no shuunem shuunone beto ibet shalligone tawana beto. Arona yishitena wotta ame gaaco himme beton no yamito qaxanona katame qeejjonon danione. Kate qaxanona safaronon danione. Shaayocha ikke qaxanoch awudde safarone beto. Buubbi qaxanoch tocin gata wonde no beeggeto. Hinichi hammi qaxxito katame qeejjo qaxanona danehe. Are qaxanona bidaneto gubbotta safarona danehe getone. Shaayocha buubbi qaxano hamma daneton are uche wotta kafa bekke gette be safarocha mano daneto deto betone. No yamo ebine ebichi likkona wotta no shuuna bete deto beto. Bojji wotta no hammeto bete qaxanone no daneto. Qaxanoche wotta no hammeto mane doye kexon dane. Doye kexon beshe wotta bojji kange gette be safaron daniye shuunone no shuuna beto. Ebi ommono wotta hin katame daggoch bet nao. Katame qeejjona maccenaona maaci daggo boono danemoch. Ebi no esha yama no shuuna bet shuuno bete. Ebinotta qexxaay kuppire no dabbiyemi hidetone beto bet shalligone tawana beto. Ebine shitena wotta xaxxitono tune gaata poolisona shuune bet shuunenao betete. Shaayochena and kafa bekketire hin katame qeejje poolise aadoch macco waare gaaco bidanoena meeti gommone re daggo beto. Katino katimo oge gabinone. Ermoche tire besh bay qaxano bedda wa bi gaaco katame qeejjo bedda gaaco bidamoen. Deshi ufe yammariye katame qeejjo bedda wa gaaco bidamoen. Menne poolise gatte hukke wushe koore kexon qaxano shuuno qaawihe getena. And awudde qaxanochona 800 humoye dambe biro kichi getena. Macco kichi geta shuune bet poolise aadenao betete getena. Poolise aadenao wotta boone ichi shalliguwa mone are qaxano shuune bet poolise aade awudde kuxo ichinaone. Ke giishecha addarashon tookkina getena. Ebarena wotta boone ichi gaaco wa mone. Macco hukkon aabchi biwoshiemmo gaata shalligeeyye. Awuraaddi katame qeejje mikire kechi nayinao gofe shuunenaona boono imiroon gettiteete. Qoyte immesinao ebommi shuunenao kuppe dabbiemmocho ceegon beshiteete. Taatecho tuniyane gocona bejetere gonono tune ba macco giidona gijjo kicha shuune bet gaaw ga'enao betete. Ebiyo besh bayo tune gaatena ando bommon shune betinenao bete. Andin goroch bilxigina taton debe shalgenaon iyono tune ba goyona yeshi macco hamme bet amo taton degoch macco deggi bedde genawo. Oge shalgo bet, tato debet, polisino strategy, economy no tune ba politika gattona. An tato maccon degochan beto. Tato bikke shune shaddore bache. Tato geto maccone, maccota tato debet shalgenaon bi dami bi deggi bedde genawo. Qexxaay bichi kattona no ham gatena. Oge moya mone taatona maccona taato gettibemo macco waayon. Waay ini and wodde shaddon bire beto beti qoytone taam beto. Addi qayo wa ciinna beto none, no beti qaxano wotta kafa bekki gette salaami qaxano gette beto duno akkiye gin, andi wodde gooroch macce echo tune beto amone ikkino gommone getone. Eb gommon wotta taato kotiti kaattona macconi baariyona mangisto, taato wodde yullona eb gommona naachinochi qechite. Eb gomme gaacon wotta tako andi geto konichon akkiyache. xifechi inde yeqqefechi getone, ambulanse gaaco danaa, kaata hammaa, wodo hakkiyan, biyeti inallefo andi wobona moneki kertobe gaata kette gommona kaate daammi ashkasho tarafiyo hakkehe, ebicho ta giixe beeti shuunechina'o, goyechina'o getone, boono gochiti yeeyon, woy mirton, woy boono gochiti goye daachon, kaate daammi gabiyoch kichi'i, kette gommona kemoch boon shicho ooge malloone. Poolise koore kexo no ciinnimmona wondi no ciinnete ikko amone poolise koore kexo, yaw, diggittine quyoone inde mooyo, diggittino beetooche bulli moo shuune beeto, andin barbare, bojji qaxanooch, kafaa bekkiich, ando salaam mendaroch, poolise koore kexo woyim doye imocha getone, hukkoon gogoona wushiyoch macco ibaare'i haggi beeti kexo no, yaw, ciinoch herecheton. Mikire kexo geddi beet degaa dabbo macce gaachittinona showe uumon xiishiyoch yeshet gaabon tooci qanna ooge heenecho tunon catti dubbiye mikire kexo biritan. Qoodiyech kuxina'o ubbi uumiyona gallame qeejje irteena'on kettiyoch boono qoode wullittinon kechemmocho dubbiye mikire kechi hilleya aaneenoneno doono Abbuye Asfay shalligichitone hano Habtamu Wolde Sillaasichone. Mikire kexo awuddine guude ara guttine nati shaasha awuddine kote iinjoon geddito tunemmona. Ugat mikire kexo dubbiyoch andi gooroch bekkebe waati shaddiyoon kottiyoch maaco kuti gawaati emmotunono malletete. Dubbiye inde keejjech doono Selmoon Hayile gawaati echina'ochi shuune riportoon giddita ikkonomina ibaariyona eboommono poletike gattoona mirikkimi daacho koberebe womoni boono qoytoona malleteti naayina'o. Ebino kuppi dabbiyoch mikkiregechi naayina'o qaabet shuraaro geddemmotunono malletete. Tato boyet boyona. Tato boyet boyononi. Tato waneno boyor. Macco biich beti shalligon ikkitinonati. Tato getit getochi. Sha'e tachone oge moyotne. Goyona no ciinnemmona, mesine shuuno, betele yooyona shuuneeti mesine shuuno, kaawe daqqo kechi inana, gabiyoch gidde bet mo beete, no gabiyono bi wossaneeti gommona bi aragaggayi bet mo beete, arawe beshe inena, gommo albootoch, gamnona kechi shaahiyochena boobi kilaasteroch, bale dubbiyoch biyammi taana, arso adderochi woodon shaddoch biyammi beeti moyono beeto. Maccooni ibaari inoche, biyo biheeno kechi inoche, no showobbeet iwe shuuno tuneba, gommi shuuno tuneba, aachi shuuno tuneba, mennesho modeelo tuni beddimo konine, mikkire kexo getone, mikkire kexo shiichi'i, bide gijjoon kaaco qaawihe, shalligoon kaame kaattona imo qaawihe, echichi inoche, daqqoona beet kuxon echo qaawihe, bi gaalla kotechi, echeta woyim daula daacho amonal. Tumara shimitte marenat hoccicheti gawaato bare gooro baritotunon malletet dubbiye le yaani noneno doono Abbuye Asfayi booqo doona. Ebiyo mikregechi naayina'o deshi maccona mashami kuppe boono shunonane itone. Deshi beeti moyon boono shuni beddi mon qajjichi echo baache wodde genje mono tii beeto. Angin deshune be shunono galletona. Wotta boono shi shuniyane shuniyano tomocho tone gata, boono shuwan beet irteena no wochi boono shin chinni ben. Gawate qeppena ona giddeti gawate riporto tone gata. Are to mochi qamine nona gawichi getena, ihateti moyina betete. Yoch goye umiyo dacho koberibe womon biriti hille yaani noneno. Do tune gata kuppita gawati emotno no yakkiritone. Ebi ihati ono tone gata barita hammeto. Yaw no macco meeti macco nooch beeto, goyona qeyi beeti maccone. Maggoche no shiisho meeti beeto, ebi shiishe na'ocho tone gata, ikonomi no, hanachi gore ibaariyo no, politiko no, dichi bi amoch qaawi beeto, batti batti goye umiye shuno kuppe hami gata bachiye. Ebi goyee shuunooch toone gaata, ikkinoo ebiyee af gochee bee waa beeti goyee yawoochen maccoo, and mekaanaayizeshinee goyoon goyoona giidoono tuneba gijjoon qoxxa beeti kaattoona gaamini goyoon. Ikke echi gooreeraa gochii bi gocheemmooch, and echoono tune gaata niyoo gaam ni bee waa beet mooyina'o beetete. Ebiyee af boom echeenoo doyaanoone. Andire teknolojii tune qoodooch gattoona goonii asho qaa beeto. Gin tuneban and ebi teknolojiiche kechiina, maashiino gooroona nooch kindii biyaana, goyo gocheehoone, gijjoono giccaa beetoone beet echo mogoto, bi gellich oogee gaawe mooyina'o woy bartino waa beet mooyina'one beeti moono ciinna beeto. Ebi baree gattoono tune gaata ooge shaddo beemmon bireetille yaanee noonee no ebi shuuno besheti kaattoona gawaatiyooch koonjoo ima shuuniyeemmone ittoone. Yooyoono tune gaatana shaahoono ummi beenee boono hammi beeto. Ebi ubbee shuuneena'o, ebi gawaatee qaphoona giddee beeti mooyina'o, bullin no ciinnemmona, kiccaa no ciinnemmona, ebi aafi injooyeena, hin injoon barii beeto moone, ashoon biin wochii bi ciinni beeto mo tuno. Desh beeti naayina'o, gochi geechi naayoona yaa, no bee rakkoona beeto yich itooch ciinni beeto no tune gaata. Ebi naayina'o tunechi no boono an, boono shuuneyaan shuuneena'o beeto tunoon. Doyee shuunoono tuneba, iiwoono tuneba, and shuunee beeti hin koriideree uumeeno tune gaata. Waa beeti gaawe mooyina'on paartich inisheetiivoona shuunee beetina'ono gallatee bee. Wotta echetina'on tune gaatana kuppii geetana gawaatii hin. Gaawe noona kocitaa shuuniya beddite beeti mooyina'on kotii beeta hammiti injoone bishaahi beeto. Yaanee noonee no. Mikkiree kechi naayina'o tunebam, eboomonoo dubbiyee maccooch kishoona kishoona yeshee shuunoona yooch gaawe gawaatooni koberiyeemmonoone immi wochoono beshiitone. And no mikkiree kexooch beeti moono ciinnemmona, andin mikkiree kexo yagetone. Gutte mirce no beshichiine and no beeto getone. No beemmona wotta bare dubbiyoona no barii beeti mo beeti. No dubbiyooch beeti naayo axxaqaalay shuunee naboona guudooch kechite getone. And injoono jeeggeemmona shuunoona bare bare shuunee naboona meetina'o ceenni danee beetina'o toonoone. Halla eboommonoo tune gaatana dubbiyooch beeti mikkiree kexo beeti ukkirtinee xaa'o ashoon ceechoocho tune gaatana dubbiyee taato oogetoommone biirtee beeto. Ebich halla guudoocho tuneba echo guudee taato woraafooch giddii taa woraafee wotta federaal giddii getana and waa beeti kaaci shuunoona, hin kitaamitee kaaco ceeno bi qayi gaatana waammooch mikkiree kexoocho tune gaatana yaabooch oogetoommon maggo tune bee qoodooch eboommonoo xuggoocho tune gaata qititoone beeto, qitee naboona echee beeto beete, giidee qayoona geenete beeto beete, and xuggoocho tune gaata eboommonoo mikkiree kechi naayo giishechoon mana mana bi buwaatoo tune qoodooch ebi kaaci shuunooch taato koonjoo immi getana hini kaacoona tookkii bi gawaatemmo gaata beeti ta echoon giddiyoochee oogichaa gallato. Awuraaddi katamee qeejjee mikkiree kexo ikkinne guudee uuchinee natti 12nne kotee injoon gaddatam. Mikkiree kexo katamee qeejjeechi 2018 batti batti qachinatti gawaatee riippoortoon elloona dabbimooch kaattoon kotiite, haanoo Amaanu'el Ganfichoon. Ebxoo bochaa mikkiree kechi kooree kechi gawaato giddato tunemmona indeya aanii nooneeno doono Gazaany Gabre Maariyaam besheti shirittee ageneena'ooch mikkiree kexo kupphemi shuuneena'on bi shuunoon gettitoone. Kokeseechi feexe macoon ciinnimmona yaw agee keejagenooch ikke kaalloone bi macee beeto. Gin keejagenooch wolle ikko kicee bi macee bee gaata bulla macaaci beete, qajji beete, beetoochena aaho beetoone rikkoone no daammi reesho yaach kupphiyooch and noochoona tunoo bi gabbaimmo aroocha beeti irtoo ammoonetto geti gaata, are gijjo maceena woy giixeemmo toonoone. Bare shuuno shuuneemmo toonoone. Ikke bushe xuumaane bee gaata taheemmi taho mucca, daftaro mucca anoche woy komado mucca anoche kexobbeet bee gaata areen boono dojjii beetoone. And bare ikkikke kaalloonoche gaawe temokkiro geta giddee beeti mooyina'oche no waaya beetina'o beetina'one. Ebich men are gijjo kicii getena dojjeemmi bushiisho bee gaata dojjoone. Deggo qaawemmi indeena'o bee gaata boorishin deggii kichoone. Ebi bare mooyooch hecheemmooch no waane no. Tuneba hinin no waan beeti kokesee naayina'o genneena'o ikkookki ceqqi hamoocha beeti kibiteto beete, aaho beete. Kici'i illa, kicecho geta kaacheto beetoone, goori gooroona wotta bara boono shaddeemmona are mooyo aqqe beeniye aroon gubbichoona kicire daacheemmonoone beeti shalligoone tawaana beeto. Awuraaddi katamee qeejjee mikkiree kechi ikkinne guudee uuchinee natti 12nne kotee injoo dabboona katamee qeejjee kantiibeno doono Taarraqeny Hayilina katamooch shuuneeti uumee shuuneena'o qanna mikkiree kechi naayina'o beeggiteete. Ebin ciinnimmona ismaart poolo inde Debub Miraab Killilo noone shiichaanina katamee qeejjo negetoona shuuneto noyee gubbe yaw Boongi katamee qeejjo bi giito 840,000 birroone bi giichito. Ebin shimitte balla aabbihu mebroone bigiichito. Ebin ingiddi ismaart fono and no qaxxale beeti deto beete, bi eche mochono hamma beeti deto beete. Ebaro wotta yaw wondi getteto mule paakeejo yechito. Mikkire kechi naayina'o besheti shiritte agenena'ooch bekketi shaddeena'ona boono imiroon gettichi waammooch shuuniyooch yameeti shuuneena'o showa kinda kotteti shuuno tooceemmooch boono qoodoon kecheemmina'o tunoono getteteete. Besheti shiritte agene daggoochi bekketi daacheena'o illa gaaweti na'one. Shuune bee shuuno gaawetone, bekke beeti limaato maccoona taatoona tookki mashaame'i bi shuune bee shuuno afo bekke beeti gaacich mooyina'one, ebi ooge kaattootina'one bi bekke beeto. Wotta showe shaddiyooch, akkaabaabe shaddiyooch beeti daqqoon gaama, diccoona daamoch, maccoona bechi yaabech taatoona ikkoo tune gaata mawi mooyo amoonaalloon. Ebin timo tune tan bekke beeti shuuraaro bekke bee shuuno ooge daachooch tune in bekke beeto, aafi and gaawe lewxone beeto. Gaawe kaatte toommooche beeto, gaawe tooneemmi shalligoon tawaan beeto. Illa shiritte agene daggoochi illa gaawe gaawe shuuneena'o beeteete. Ebi aafi yaw, hin gomme xebboona koriidere limaato gettebeeto, hin mangisteechi tukrete aqxaachoone getoone. Ebina gaawe gaabini shuuneena'o shuune'i and kaameelo bi gaabinoona sha'e beete, asho gaabinoona gii'i kechi beete, wodde mooyo shuune beeteete getone. Aroon dabbimmona wotta andin goorooch gaawe shuuno boono shuune beeto, maaci maaci gommina'o getone, maaci maaci gommina'oshichi retoon shaacci beeteete, booyino boono hakkimmotoon tachooch mokkari beeteete. Ebino wotta boonoshi shuune beeto, yaw, maccoon ibaariyoona, boonoshiyo taato giishee bawogoba bi immi beeti bejeteen okkach bechi ina are shuunoono shuune beeteete. Baro wotta ikki andi nallefeena'ochi ikkinne kote'i doye kexon, maccoon ibaariyona, beeti bejetoon, beeti daneet boonoshich beeti gijeen boonishe woyim ammeraaro'e maach beeti asho, ammeraaro ibaarihe maach beeti asheena'oshin komito waa qaroona ab kexo shuune'i and gaawe daqqooch beeti mooyo beete, bi kotteto katine gizoone, and direere nallefeena'o doya dojjoon daameemmina'one beeta gibeene he getone. Ebiyo andin katine gizo shuune bee shuunoone. Baro ini gommona mabraato ochi mashqare baro ba yemeene shaddiyooch gaawe gallaamoona bekkoona andino awuraaddi kateme areddo no ciinna beetona, xum no ciinna beetona, barbaro ne getone. Illata wokke bee yechitaane xumo ta kecha ciinnemmona bare asho beeton taa biisha ibeeto. Ebi bekko gaawe emiroono nooch deebi beete. Wotta andini kantiibo woy kateme limaato biqello hakkito hach iberoonge toochena wonneecho immon bekkoona xuuxi hachoon beeti dubbeena ooye noo waana gaawe gaaco immi beete, ebiyo boonishi ibaari beetir toondish damba tookki woce'i boono degoonane i beeti gibeno taa. Ikke qemooch gecheeti ebi mikkire kechi iinjo katame qeeje Bilxiginne Paarti gatte koore kechi ulleeno doono Fiqire Mellesi, poletike gatte ulleeno genne Merdiya Jamaali, ebommono ibaare gatte ulleeno doono Siyum Hayil indaakka katame qeeje shuune ulleena'ona ceekketi ibbeena'o daneteete. Diggittine gatte shuuneena'on bariti konjo immi shuuno qaawimmo tuno bireete. Qaabi Abigime Itophiye macceena'ochi waraafooch dane beeti guudeena'ochi diggittine mikkire kexina'ochi goge booye xoobo giite. Waraafe taate daniye beerooche daneti haanoon Taaddese Wolde Sanbet giddemmone. Gibeneetona kuxiyaane diggittinoon xiishshiyona sheere dambittinoon quyee toommooch konjo geddeti diggittine mikkire kexina'ooch booye xoobo Dawuro, Kontina Qaabi Abigime guudeena'ooch giite. Guudeena'ooch dane beeti qoce diggittine yiipheena'ona ibaare goreena'on gaachoona diggittine kuxo maccoon ibaariyoona kitaamteechi diggittinoon xiishsheemmona kotteeti uumiye shuuneena'on boono kupphi dabbeemmoocho ceego giddete. Diggittinoon xiishshiyooch aafichoye bariti gommona gaminniti qannoona shuuno qaawimmo tuno bireeto tunommona shemmeyoona and beeti diggittinoon dabbiyooch konjo immi shuuno qaawimmo tuno malleteete. Daqqidaqqoona beeti diggittine koceena'o shabattine guude showeeti iqqe kaacoon dakka dabbimmooch beeyemmi barbare wocheena'ooch boono qelloon qannayoona diggittine shuuneena'on ciinnimmi kuxina'ona tookki shemmeeta shuuneemmoocho booyete. Kitaamti kitaamtoona bekke beeti sheeralli giixoona diggittine waatiyeena'on kupphi dabboona, yibbaatoona mashaamoona biisho qaawimmo tuno malleteete. Dabbimmoocho diggittine mikkire kexina'o ubbe daqqoona goge ihaatiyoon kupphiyo, waraafechona guude projekteena'on, ebommono barbare uumiye yundeena'o toommooch quyoon kupphiyoona, maacichona maachi iriteena'on bari shuuno qaawiheno getteete. Gudenaochi qihon xeppot niyona qaba bigme Itophiye worafe maccenaochi tate dane moshe bero han kitomon, ebxobenaoch worafe diggittine bere yabechinao, worafe polise komishine yabechinaona barbare gatte qejjechinao, gude inde qejjechinao, IFEDRI mekelakeya sarawite nayinaona daqqi daqqona danebet mosho beqqim kuxinao danetete. Ikonomina giixe mallenaon gamichona Afrike dicon xishiyoch gogona shunemnao tunon Amerikena Afrike ikkittinona architete. Afrike ikkittine komishine liqe menbereno Mohammed Ali Yusufna Amerike mach moshe ministereno Christopher T. Landauna umiyona diggittine tommoch gogona shunoch hakkim moshe tommoch boyona goge biriyon immitete. Tophiye hane gacoche danet hanon Samuel Qocit giddemuno. Ihate goroch Afrike ikkittine komishine liqe menbereno Muhammed Ali Yusuf Afrike meti umiye gannenaon yechitine itone. Eb gannenaon macce gachittinoch yechiyoch gibet qicce goroch Amerike ariyo, qoppo, iqqe kuphiyona teknoloji dego qawihe itone. Ikkittine nayi showenao maci iqqon diciyona sivilona giixe kocenaona ibariyona umi ajendenaon tococh bono gijjona gide degona kuphi dabbi betnao tunon malletetone. Meti yeshech diplomasina gogona shune shafiron kuphiyoch hakkim moshe tommocho bono boyon liqe menbereno tijitone. Afrike showenaona Amerike daggoch bet goge gachittinon xeppit goge dicon gamichoch hakkim katte tommoch konjo immi bono ihatiyon bo birito. Amerike mach moshe hille ministereno Christopher T. Landau bo qodona Afrike ikkittino agete kuch diggittinona ikonomi umiyon xishoch nayi showenaon ibariyona bi qode ullittinon kechi beto tunon biritone. Bo showena Afrikena diggittinona dic moshe tommoch gogona shunemnao tunon malletetone. Afrike dico Amerikecho gacce et hille ministereno Afrikech bet giixona mallenaon gacoch yechiyoch gogona shunemnao tunon gettitone. Amerike goge gachittinon xeppit shalligech neychi macce gachittinon xishoch hakkim umi mallenaon gachona gogona shunemne itone. Hille ministereno Christopher T. Landau dakkona Afrike izi hajjechino General Andersonna tokki bo geddit qayo bo showe Afrikech diggittinon quyoch bi gedda bet qiccon bekkimone getono malletetone. Afrike showenao irtenaon bono iqqona bisho hakkitete et mach moshe hille ministereno showenao daggoch hallebet irtenaon bishoch mach dego qawiyache getono dakkona. Amerike Tophiyech bet investimente shagittinon kuphiyoch niyechi tunon Amerike machi moshe hille ministereno Christopher T. Landau gettitona. IFEDRI gijje ministereno Ahmed Shide Amerike machi moshe hille ministerenona ihatetone. Tophiye hane gacoche danet hanon Taddese Wolde Sanbet giddemono. Ihatiyo Itophiyech makro ikonomi riformona Itophiyena katine goroye hach dicci bewat Amerike yeshon kuphiye tommoch konjitone. Eb ihatiyoch IFEDRI planona umiye ministerino Doktor Fitsum Asefiyo qodetone. Ihatiye goroch gijje ministereno Ahmed Shide Itophiye makro ikonomi riformo kuphe shaddon bekki beto tunono biritone. Ebiye besheta ikonomi gattona dicci shalligona inde gattenaoche ikko tunet investimente gatton kuphim shaddo bekke beto tunono malletetone. Ministereno dakkona Itophiyena Amerikech kuphe ibariyo beto tunon biriyona katine goroch Amerike iwe gattona Itophiyech bi geddet degono gettitone. Ebino Amerike Itophiye dicoch bi gedda bet degocho naditone. Bare kattona ministereno Amerike machi moshe hille ministereno katine goron gofe xeppe xaqqo kotet Bishoftu ayere adon beqqimono biriyon immitone. Ayere ado umoch giye yeshona giixon kuphiyoch beti stratejiyawe henon tijitino tunemona Amerike faynanse gorenaona gofiyechinao deggemocho echetone. Amerike mach moshe hille ministereno Christopher Landau Itophiyech makro ikonomi riformo worganikkimona Amerike Itophiyech umiyoch beti ibariyon kuphiyoch niyechi tunono biritone. Amerike Itophiyena tokki beti gutte showe ibariyon kuphiyoch beti gawetimono xishitone. Gutte shishenao Itophiyena Amerikena ibariyon kuphiyoch qelli gatte ibariyon diciyona kuxiyani ikonomi umiyenaon degoch guttenaona maci kuxenao tunono bono biriyon gijje ministero archite. Ogetinaona ashuchet Kafi televizhine dabbechinao tan hachech Kaf televizhinoche qannet hanenao itoch dabbi be yagitinaon shayete. Hanenaon gidda bettoshna tokka yago geddeto tan tanaf qartane echeno ade qanniyona tokki gallam yago diggo.